जय सद्गुरु। आपणे गोर समाजेरो भगवान, आज जेरे नामेती सारी देश आपणेरो जय जयकार वेरोच, भगवान सेवालाल। जे अबार तमार अनाउंसमेंट करेवाळो र, ओ केरो तो कि सात पीढ़ीमा सेवाभाया अवतरण करो तो, ओ सात पीढ़ीमा सेवाभायारो अवतार लेताणी सारी गोर समाजेन केसुला नाई मोरायेवाळो, सारी गोर समाजेन रंग लायेवाळो भगवान रामराव बापू। आज ओ अवतार लेन, सेवाभायार अवतार लेन आय, जना आज आपण से केसुला नाई मोरेचा अन आज ई आपणेमा एक रंग आयेच। असो भगवान रामराव बापूर कृपा, ये आपणेन से सेवाभाया आपणेन बतायेवाळो। आज आपण ये सेवाभायारे बचनेमा जते लगुस रिया। सेवाभाया घणे कई वाते केगो। रपिया कटोरो पाणी वक जाय, रपियार 13 चणा वे जाय, गौवा सोंगेर सोनेर सिंग वे जाय, मायेन बेटा भारी विय, जना कुण तारिय? सेवाभाया लिय अवतार, ओरे गोर बंदान तारिय। आज सेवाभाया, आज आपणे ए गोर कुळेमा सेती मोटो देव छ। ए पर आपण भरोसो रकाडणो। समाजेरी आपणेन ओती मोटो कोई देव छे ता, सात समुद्रे पर मलाण छेई। गोरवटेमा सेवालाले अवडा देव छेई। आपण ये सेवा ते ध्यान रकाडन। सारी नगरी घणी आवादान छ। ए नगरी नामज तुमन केर कतो, हमर सौ तुमन करन कतो भरो भराय, भरो भराय। असो ई भरो भरायच। सेवाभायान तम उपरे, आज तमार गुडीर मुरत देखे, देखो, ओन उपरेती तो पगे लगुज रूपेती भरन रकाड मेलेचो। असो तमेन सेवाभाया धन दे मेलोच। सेवाभायान तम रूपेती करोचो, सेवाभाया तमेन सोनेती घडन रकाडिय, तमार हातो करिय। नगरीमा सेन तम आचो अन धनेती बरकत रेसारू, से मळन, से भरन रेणो, से एके विचारेती चालणो। नगरीमा कोई दारू, से खराब वाते, कोई न पिणो। से आपण सेवाभायार गोर छा, ओरे बचनेमा जर रिया, तो आपण आजी केसुला नाई मोरते रिया। आपण से पोरागड, आपणे गोरूर काशी, तोडच यम घरेरी फाशी। आपणे गोरमाटीन, आपणेन मातो मेलेन एक जन्मस्थळ सेवाभायारो सुरगोंडनकोप्पा, अन ओरो रेरो एक ठिकाणो करताणी, सारी देश भ्रमण करताणी, सारी गोरून तारेसारू पोर्यागडे मान आपणेन बापू वस मेलो छ। आपण सेवेन ई काशी, ई सारी जलमेरो एक नेम छ। चार वेद, छो शास्त्र, 18 पुराण, जप तप पंढरपुरेरे माई, चार धाम समरू काशी, ई पोर्यागडेरे माई। ई असो आपणेरो स्थान पवित्र स्थान छ। आपण से ए भगवानेरे बचनेम से चालणो, सेरो जय जयकार विय। तमार नगरीमा से नाने मोटे, से आपणेरे बाप, दादा, काका, नानक्या मोटेरी वाते, आपण से मान मर्यादा ती रेणो। आणि से नगरीमा घणो आचो प्रसन्न लागरो छ। ए असो प्रसन्नता, पवित्रता सेवाभाया तमार नगरीमा सदैव रकाड करताणी, सेन तमार नगरी हरी भरी रकाड, अतरा केताणी म थांबू छु। जय सेवालाल।